On-èsté avou lès powêtes walons. Audjoûrdu, mi vélo m'a fêt zoubler iute dès-Apenins po m'aminer dins one nozêye pitite vèye dèl Toscane, lomêye Pistoia. Enfin, quand dji di zoubler iute, dji v' prîye di crwêre qui dj'a souwé one tchimîje. Mins nos-èstans vêci po l' powésîye. Èt dji vôreu bin lîre avou vos d'one saquî qui c'èst sûr'mint li pus djon.ne powête qui dji lîrè cist-èsté-ci avou vos, c'èst Julien Noël. Dj'a crwèsé al vèspréye one botikerèsse tote ènovrêye qui s' bèsogne, c'èst tot foute dès wôfes au batch. Dès wôfes di baraque, avou dès frûts, dèl crème, qu'èle chon'rin.n' droles su l' clôye dèl cûjène. Dès wôfes qui l' guîde, bin sûr, a dit d'aler sayî. Èt pwîs, deûs rats ont potchî su l' pavé èt s'aler piède ètur lès djambes dès chalêyès tauves, là qui lès cârtons po lès-astoker si ragrancin.n' d'aler bwêre li vapeûr dès bîres. Èt asteûre, i poûj'nut, coûtchîs su l' creû pavé. Dès cias ont bin sôlé, guêdiant après lès gngnos d' coméres trop rade èvôye, i s'ront bin rade dissôlés. Èt d' leû chame qui dûr'nut tot ça. Pwîs, dj'a crwèsé trwès djon.nès djins, v'nus d' fwârt lon su on bachot. Il ont dwârmu à l'uch conte on balot. Il ont dèdjà tot vèyu, èt pus rin n' lès chocrè. Tot ça su l' timps qu'on-z-aureut fumé s' pupe. Èt c'èst l' keûr di l'Eûrope, parèt. Volà qui nos candje one miète dès tchansons d'amoûr, dès tchansons ou dès powêmes su nos bias p'tits vilâdjes, su lès ratayons. Vêci, Julien Noël, èt c'è-st-one saqwè qui dj'in.me bin dins ç' qu'i scrît, i scrît su l' vîye d'audjoûrdu, su si vîye d'audjoûrdu, pusqu'i cause do keûr di l'Eûrope, si vikêrîye audjoûrdu à Brussèle. I saye tot plin dès-ôtès-afêres. C'è-st-on djon.ne powête à chûre. I publîye dès tènawète dins lès Cahiers wallons. Si vos lîjoz lès Cahiers wallons, èt si vos n' lîjoz nin lès Cahiers wallons, vos l' duvrîz. Mins si vos lîjoz lès Cahiers wallons, vos-aloz tchêr su dès bokèts da li à timps à eûre. Nos-alans r'lîre tot ça èchone. C'è-st-one saquî qui s' pormwin.ne, on-z-aprind, picote à migote, qui c'èst dins one grande vèye, èt adon, au dêrin vêrs, on-z-aprind qui c'è-st-à Brussèle. I s' pormwin.ne, èt i dit, po c'mincî, i gn-a pont d' tite, dj'aveu rovî dè l' dîre. Li prumî vêrs, c'èst Dj'a crwèsé. Dj'a crwèsé al vèspréye one botikerèsse tote ènovrêye. One botikerèsse, bin, c'èst l' féminin d' botikî, c'è-st-one saquî qui tint botike, hin. Èt ènovrêye, ça vout dîre qui, bin, ça vint di ovrer, ovradje. Èt ènovrêye, ça vout dîre qu'on-z-a brâmint d' l'ovradje, mins qu'on coûrt âr èt ote, qu'on s' cotape one miète, hin, oyi, c'èst ça, c'è-st-ènovrêye. Èt c'è-st-one botikerèsse tote ènovrêye qui s' bèsogne, c'èst tot foute dès wôfes au batch. Drole di bèsogne. Dès wôfes, on sét bin ç' qui ça vout dîre, hin, on mougne dès wôfes, on pout prononcî dès wôfes ou dès wåfes, hin, ou dès wafes ossi, dj'aveu rovî. On-z-è mougne tot costé amon nos-ôtes. Èt li bèsogne da ç' botikerèsse-là, c'èst d' taper, di foute dès wôfes au batch. Ou è batch, si vos-in.mez mia. Ou dins l' batch, si vos-in.mez co mia. Dès wôfes di baraque, ça va bin, on-z-a causé d' baraque, dji pinse, i gn-a bin 15 djoûs, avou l' powême da Dominique Heymans. Vêci, li baraque, bin, c'èst l' baraque qu'on vind dès wôfes didins. Dès wôfes di baraque, là, on-z-èst v'nu, c'èst nin dès wôfes come al môjon, c'èst nin dès wôfes come on-z-a l' costumance amon nos-ôtes, dès wôfes di grand-mére, si vos v'loz. Dès wôfes di baraque avou dès frûts, dèl crème, qu'èle chon'rin.n' droles su l' clôye dèl cûjène. Èle chon'rin.n' droles, choner, ça, dji l'a d'djà dit, c'èst li vêrbe qui candje one miète tot costé, hin, c'èst sonler à Lîdje, chèner à Châlèrwè, dès places qu'i gn-a saner ou soner, è l'Årdène, èt à Nameur choner. Èle chon'rin.n' droles, c'èst l'imparfait di, non, non, l'imparfait qui dj' di, li condicionél di Nameur, èle chon'rin.n' droles su l' clôye dèl cûjène. One clôye, c'èst, comint on va dîre, c'èst dès fîs d' fiêr one miète trècîs, trècelés, one miète di scwêre, qu'on mèt lès wôfes dissus po lès fé souwer ou po lès fé rafrèdi. Ça, c'è-st-one clôye. Su l' clôye dèl cûjène. Dji n' sé si c'èst ça qui Julien Noël a v'lu dîre, mins mi, l'imaudje qui m' vint al tièsse, c'èst qui, quand on fét dès wôfes al môjon, on n' mèt rin d'ssus, enfin, voilà, c'èst dès wôfes totes simpes. Mins vêlà, i faut qui tot-à-fét seûye pus bia, pus fwârt, pus hôt, pus gros, pus sucré. Èt donc, on tape totes sôrtes d'afêres dissus. Donc, c'èst nin come lès wôfes su l' clôye di nosse cûjène. Dès wôfes qui l' guîde, bin sûr, a dit d'aler sayî. Lès guîdes, ça va bin, hin, l'ome, lès coméres, enfin, qui pormwin.nenut lès tourisses one miète tot-avau. Ah, lès sayî dès wôfes, là, èles sont bones. Èt pwîs, là, li ton do powème candje. Il aveut dèdja, on s' doteut dèdja qu'i-gn-aveut ène saqwè, dès nin si plêjants qu' ça, mins vêci, nos-avons, èt pwîs dès rats qu'ont potchî su l' pavé èt s'aler piède ètur lès djambes. Potchî, sôt'ler, zoubler, dès rats qui potchenut su l' pavé èt qui s' vont piède ètur lès djambes, ètur ou inte lès djambes. Qu'èst-ce qu'i veut èto, nosse-ome qui s' pormwin.ne, là ? Dès chalêyès tôves. Mins ci, dji pinse qu'i faut prinde chalêye au prumî sins, ça vout dîre qu'èst dè truviè, qwè. Quand i-gn-a on pîd qu'èst pus coût qui lès-ôtes, èt du côp, li tôve èst chalêye. Dès chalêyès tôves, là qui lès cårtons po lès-astoker si ragrancinne d'aler bwêre li vapeûr dès bîres. Savoz bin qu'on mèt dès côps dès bokèts d' cårton pa-d'zos l' pîd qu'èst trop coût, insi l' tôve, c'è-st-à pau près drète, mins pa dès côps ça boudje tot l' min.me, hin. Qui lès cårtons po lès-astoker, astoker, ça vout dîre po lès fé tnu, po l' tôve ni pus yèsse dè truviè, qwè. Èt lès cårtons si ragrancinne d'aler bwêre li vapeûr dèl bîre. Si ragrancî, ça vout dîre li min.me qui si rafiyî, si vos con'chèz on miète mia ci vèrbe-là. Ça vout dîre prinde plêji d'avance, à l'avance. On miète come trèfiler, trèfèler, si vos v'loz. I s' ragrancinne d'aler bwêre li vapeûr dèl bîre. Mins c'èst nin l' vapeûr dèl bîre qui va, ouais, pace qu'asteûre, i poûjenut coûtchîs su l' cru pavé. Poûjî, quand i-gn-a pont di complémint, ça vout dîre qu'i pûrdèt l'êwe. Oui, c'èst ça, i pûrdèt l'êwe, i lèyèt passer l'êwe didins, qwè. Pace qu'i sont coûtchîs su l' cru pavé. Cru, ça vout dîre cåzumint frèch, normalemint qui frèch, mins ça n'èst nin sètch, qwè. Adon, qui veut-i co, nosse-ome ? I veut dès cias au bia solê, dès cias, dès cis, dès djins, qwè, dès cias au bia solê, guêdiant après lès gngnos d' comére trop rade rèvôye. Guêdî, ça vout dîre riwêtî è catchète. Al catchète, qu'on poûreut dîre, taper dès côps d'ouy, riloukî, on va dîre, al vole. Guêdiant après lès gngnos, hin, lès gngnos, c'èst ça. Di comére trop rade rèvôye, trop rade èvôye ou rèvôye. Èt cès djins-là, i s'ront bin rade sôlés, dit-i Julien Noël. Èt qui veut-i co èto ? Èt leûs chames qui dûrnut tot ça. Chame, dj'a dèdja dit, c'è-st-one sôte di tchèyîre. On dit on passèt, mins normalemint, dji pinse qu'on chame, ça n'a qu' trwès pîds. Èt tipicmint, on s'è sièv po mode lès vatches. Mins on pout dîre ossi on chame dins on cabarèt, dins on cafè. On s'achît su on chame po bwêre one pinte. Èt leûs chames, i dûrnut tot ça. Qu'èst-ce qui ça vout dîre, vêci, durer ? Durer, ça vout dîre à pau près l' min.me qui èdurer, sofri, supwârter one saqwè. I dûrnut tot ça, lès chames. Èt adon, on cånte co tot. Pwîs, dj'a crwèsé trwès djon.nes djins v'nus d' fwârt lon su on bachot. On bachot, c'èst come one sôte di nassale, on tot p'tit batia, si vos v'loz. Trwès djon.nes djins v'nus d' fwârt lon su on bachot. Il ont dwårmu a l'uch, ou a l'ouch, conte on bolô. On bolô, qu'èst-ce qui c'èst d'on bolô ? C'èst come on, ça r'chone a one bone, savoz bin, lès grossès pîres qu'on mèt inte lès tchamps po mostrer lès limodjes inte lès tchamps. Ça, c'èst dès bones qui sièvenut po-z-aboûrner, si vos v'loz. Mins on mèt dès bolôs ètout conte lès môjons. Dji pinse qui ça sièrveut dins l' timps po nin qu'on vaye conte lès meurs avou lès tchwès èt lès tchèrètes. Èt lès bolôs, ça sièv ossi a atèler lès batias au rivadje. Il ont dwårmu a l'uch conte on bolô, il ont dèdja tot vèyu, èt pus rin n' lès chokerè. Tot ça su l' timps qu'on-z-aurot fumé s' poupe, èt c'èst l' keûr di l'Europe, parèt. Èt vola on bokèt modèrne qui nos cause d'afêres qu'on n' cause nin sovint, èt qu'on dit audjoûrdu dins l' powésîye walone. C'èsteut Julien Noël, èt dji vos r'trouverè d'mwin po continuer nosse tèsse èchone avou lès powêtes walons. Qui tot vos vâye bin.